Poroq ite nani congok-congok timi. Au, leq ape saq ndeq teporoq siq dengan ie, mun poroq siq ite. Kendeq saq poroq tebuaq teporoq siq dengan mun gawe. Au, aneh. Ho, iki aran duduk sere. Poroq-poroq. Lagu nani misal, ni, au, misal kembeqe. Andin, au, misal, wah, andin. Pade kene misal ditanding. Oh, au, angkat. Nani dulu misal, endi? Au. Tun tengaq gawah seni. Ie sepi. Anawan keton sepi. Adeq ndeq dateng ite adaq jadi uyut. Au. Terus kembe. Misal, nani, endi? Au. Mau kerana Allah Ta'ala saq berpihak laloq endi aku, misal. Sengaq saq berpihak laloq leq aku Allah Ta'ala. Mun mare-mare teriq lah kepeng ti sekoper, misal. Bentuk ade misal. Teriq, misal. Endi? Andin mun teriq mepil ke isin kire-kire. Moq isin kepeng senu. Buka-buka kali koper senu mau berisi 5 miliar, misal. Bile sekarang 5 miliar, ie 4 miliar terombok sekit. Kalau aku pernah kali narun penumpuk ke nendi, lu ie sekoper. Sekoper padet. Nu 5 miliar ni. Woi, di. Em sugih jari ni. Wah, aku sugih. Aku sugih. Mau ape kem beli sekelo? Ie, salaran kepeng ni ndeq araq tekadu. Mau ape kem beli, mau bedue kepeng semiliar, mau mimbuh, misal, mimbuh wah ni, jadi, tahu. Amaq di ministeri, kepeng sino 5 miliar, meq kadu beli dam. 13. Kepeng 5 miliar beli dam 15. 13 beli. Au, terus. Terus ie ke beli Avanza pituq, ade 20. 20 mobil. Au. Ndeqman pi masih kepeng, ndeqman masih. Terus kembe montor barang 20. Oleh ie piaq jadi travel pituq, jadi buat tanah 13. No nyetor bilang jelo, 5 juta, 5 juta, 500, 500, misal saq 20, no kan 5 juta kali 20 kan 10 juta. Au, ndi? Mun jari bos, jari. Au. Terus malik merariq endah telu. Lain kan zaman merariq. Ie, lain kan. Oh. Mbe mah jari bos, mbe mah kesenine empat, ndi? Au. Ie. Bilang paling endah ade tingkat telu. Ie. Sugih jari. Oleh kerantean. Amaq terus, pirene mebeng aku. Ie, angkaq kebeng side. Aku angin. Oleh au lagu aku ne milu melong betul mate. Mesti gerak malu ruah. Au aneh. Kedung saq tao laloq meli side aneh. Kedung saq tao laloq meli aku side aneh. Oleh au, kebeng side sejute aneh. Kebeng side sejute. Sejute? Au. Mau kepeng 5 miliar, main bebeng ke sejute je. Betul mate, mau bola semua parah. Ie. Sing anu, kepeng menu. Agat kesampe menu kende kembe. Aneh mau coba. Coba. Melalu di guru terus. Milim saling lantak, milim saling icaq, milim saling kembe. Wah, idi. Wah, ini mau sejute kan mebeng, mau kamu doang milih. Yo sing aku mesaq ngimbuh. Aku lagu anak sudah nyongong ni yo kedodo. Wah, memang mebeng ke mendi. Lagu aku nyongong ni ie. Mau mimbuh kepeng 5 miliar mau mebeng ke sejute, ape kite keti beli? Yo anu je terserah. Sing anu yo ikhlas, ning nono ikhlas. Pire menu milik, oleh paling ngendek bagi due. La ilaha illallah. Sengaq sejute milik kebeng. Aneh mekembe, yo iku kembe, kan ni mencoba beng ke sejute. Anggap ini milik due setengah. Atau due, wah, aneh, kedung kesabong, aku due rumah, kamu mah telu. Mah, ndeq cocok. Sing aku doang, wong imbuh. Mau lah aku melong betul mate. Yang tak saling jago, saling angkat, saling lantak, mesti kau berani mencoba, ie payu, ie payu, dan aneh, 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 payu. Dia memilih payu kene, ie payu, aneh, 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 coba, aneh, aneh. Ie, aku langkah ke dulu, Andi, tamu aneh. Perang. Hei, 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 hei. Mana? Ie, oh, aneh, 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 aneh. Kamu bisa, aneh, Dot, apa aran ni, Dot, Dot. Engkah pada bejaguran, menikan pada kance Islam. Lepas ke dolah. Lain-lain. Panas lalu. Aku lepas ke nyeke kakan ati ni nani. Dot, Dot. Berembe cara dah ni? Nah, meni cara dah maka kolah. Sengaq nyeke ke toko leti. Maq, aku beli ke kepeng. Mauq ke nimbuk 5 miliar. Eh, kepeng sejuta makan sili. Milin 2 miliar kan ndeq mungkin. Lah. Jari pire milin epe? Kepeng sejuta milin jaq. Terima ndeq jauq. Lepas ke dolah. Lepaskan, Dot, Dot, keperintah kamu bebinjang. Lepas. Wah, ini panas lalo. Wah, ini. Mauq sudah dengan anak mili sugih. Aku akan tempah bangket samping timuq rorong ya. Lepas itu, mai. Eh, aku cuma meriah lalu nyirup, mati seharian ka irup. Nah, meni bentar, mai. Jauq ni Kadus bende, bembelem jauq. Jauq ke bende. Aoq, te laguq, engkah pada bejaguran dulu. Pada jauq, mendaiq teperintah kenaq-kenaq. Aoq, ndeh jauq. Ndot, engkah pada besiak. Jauq ni Kadus nani jaq. Ah, kepecat saq pada sini, kepecat saq pada bejaguran. Jadah. Wah, kena tebelas ito lah. Nyo, nyo, nyo. Eh, lebuh na ulu misi kecirang, tedoq juluq. Mbe Pak Kadus lah. Oh, ni taoq Pak Kadus. Pak Kadus? Pak Kadus? Dus? Assalamualaikum, Pak Kadus. Waalaikumsalam. Lah, bila bertujuh tadi angkat Pak Kadus. Waalaikumsalam. Apa anak ni angkaq bekas ngasai pendatang ni dolah badaq, anakku badaq. Oh, Kadus ngenjek. Ni tadah ni pada bejaguran ni, besiak kanden kepeng 5 miliar. Mami kepeng sejuta sili bejagur bejuluq. Ni milin kepeng 2 miliar. Pire? 5 miliar ni Pak Kadus. Ada ribut lalu. Ndeq ada ribut. Ndeq ribut. Pas dengan si penjahat, pas terebut, te terampok te. Jadi ndan mili tu, kepeng mami sejuta, jauq ndan mili, ya ampoq pada bejaguran ni. Nah, kebetulan ni, araq Pak Pala, dia silaturahmi. Nah, langsungan milin Pak Pala. Oh, tu kena ni. Pak Pala, Pak Pala, adeng-adeng kan bebase Pak Pala, bareh araq penjahat, araq maling, bareh terampok te. Ini Pak Pala. Oh, pentara sini. Nah, sila di Pak Pala perintah kanoman tiang kila bejaguran yang saling mati. Ya, ni saling mati. Sengaq lantaran kepeng. Tidak dulu. 5 miliar. Tedoq-tedoq. Ndaq pada ribut. Sengaq si maling. Rampok pada burung tu mauq. 5 miliar. Andi lawan ni. Oh, yang menu ya. Kena. Mbe sama tiang kepeng tu. Niki. Maju kina. Jadi, kamu saq mauq kepeng 5 miliar. Nggih, Pak Pala. Nggih. Menuju toko. Jaja tu. Bisa di meja kepeng sejuta. Dia tedoq-tedoq ndaq pada ribut. Nggih. Rokok. Mari perintah di pada kena. Mbe Pak Kadus, coba maju. Tiang Pak Pale. Baitan di kaputan baru belah. Mbe, mbe, mbe sudah bayar Pak Pale. Ya, kayak punya kau sini makan. Susah lalu sini bayar. Bait, coba. Oh, mbe. Aduh, lupa. Rokok endah nendeq bait cepat. Sedus bait. Baitnya apa dolah? Ndeq demen ke Pak Pala. Oh, pisang goreng endah. Pisang goreng bait. Nah. Kepeng raos andi macam berani. Niki. Aneh. Surya niki sedus. Sembarangan. Oh, nah, di kaputan sino. Nggih. Ndeq jelo ni serandang. Kaputan ni laguq beraq ne badeq putih mendang isine. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, mintan ne betul-betul searah liwat minggu ben. Aturan ni lamun diq kepeng. Aku lamun diq mele berembe tan Pak Pala. Mun diq mele terima kaputan si amat si kaputan dia. Purah paling sepak-sepak. Oh, nggih. Mun diq girang rokok, sedut diq rokok dia. Oh, nggih. Ya, purah. Nah. Nah, nani, mbe saq ngepeng kepeng so maju. Ada lagi nih kan ni. Nggih. Jadi, ide saq beduwe kepeng 5 miliar. Nggih, Pak Kepala. Nah, nani kepeng saq 5 miliar tengoq tebagi menjadi dua. Yang di tengah. Piaq jadi dua. 2 miliar setengah nun, iye tebagi ite kancet kelime. Betul. Nggih. Terus, 2,5 utama di sumbangan corona. Beliane masker, beliane ndeq tau-tau meter sikaning corona sini tepurah. Kepeng jaga, sang tepurah beras jaga, sang tepurah teloq jaga. Ngeno. Nggih, Pak Kepala, mbe saq perintah linggih, Pak Kepala, keturut doang. Nah, sampai kena. Nah, jari saq setengah miliar senun Dia tekadu bayah kaputan. Jual rokok. Pira aji rokok nu dong. 150 juta nu. Kaputan 150 juta jadi 500. Dolah ni meleng ajin rokok. Mami senun. Empingnya sataq. Terus aku baiq di 2 miliar. 2 miliar jadi peringin. Au, kantor kepala lain kan. Dikit-dikit. Setengah miliar. Saq setengah miliar senun, iye tekadu beli kaputan ke jerokok senun terus pengasuh ni. Aku lain. Nah, berembe? Nggih, Pak Kepala. Tengah menun, Pak Kedus. Nggih, tengah aku. Oh, lamun tengah di awak ni. Mai, mai. Piaq, mai, dia kepeng ni. Duduk, entan. Tongkam minta lamun sugunan. Tongkam, tongkam dengan dindan kulitan. Balik anak dengan ngenti. Nggih, kepeng sini. Dadah. Kepeng apa je, Pak Kepala? Ya, tekan. Mbah, beli ongkat. Ada. Angkat, ambil kepeng sini. Kepeng apa je? Ya, tekan kepeng 5 miliar sini. Ambil yang ada bagi. Ada lu bayar kaputan, ada bayar rokok. Ya, meni dadang, Pak Kepala. Ya, ikam ya. Ada yang nggak mau ngimbu. Hah? Ada yang nggak mau ngimbu. Ada yang nggak mau ngimbu. Wala apa ya kebe? Oh, jari deman mau ngimbu, di keman. Nah, ni apa jaring ke aku jaring ke baik juga aku tendang. Pentol bakso pede kakan ni dah. Apa si dia bayar? Uli hitam, batu mata. Jadi ni mana rakyat pensiun? Kamu ke ajin beras. Sininaq doang li paling di naraq. Malik ya beli kepeng 5 miliar. Ande ni kecongok ketimbun teriq kepeng kakak koper mau berisi 5 miliar. Iya bukan peng mami sejuta. Makan deman mau ngimbu. Di kemana? Kotik sama sih. Kepeng-kepeng itu jari celang doang jaring belum temen. Beleq bumi kecil. Jolo tebayar cepeng kepeng sejuta nu, kepeng deman terimbu. Lasing kalau penumpuk kena ni bara. Lagu 5 miliar ya lo esa penumpuk lagu mbeya saya numpuk kenu. Di naon lagu apa? Ande kamu minggu wau ni. Sama sini. Jauh-jauh. Ruga rema tu agak tak kecil. Kau di ni tu. Dolah hendak. Beli ni doang lagu tu bodoh ni mana kau. Lecok ni batu mata ni bare. Oh, maaf, Pak Kepala, yo angkat itu tu sini. Kedu seni ni dah. Yo, napi arah Pak Kepala? Kepeng di manti ibu watak kecil ni jauh perkara-perkara kosong. Dan ni apa sih kamu berganti tu? No, baik kok anu kas kantor kepala nu. Mincan kepeng rakyat nu ya ya cekecek. Batu mata ni sama cakap. Umpang kamping ni tempeng linan. Yoli ma bebang masih apa sih kata ganti di mana kena ma. Sehingga ditahu baik dalam yang mau ngimbu ampun yang bu. Ya, ya bebeng papa lo lima ada ya maaf, maaf. Nani mau apa ni kejar dia aku? Kaputan dia man tebayar. Rokok dia man tebayar. Nani membela nani je saya ni botak. Jari kalau peng pengita jadi selang doang jari. Mbe kelai ni. Aro tebek. Daya lai kenyerabat dengan anu seniman tipaq anu tipaq kita daya tipaq apa ntar gubuk sini dah. Aduh, tim ikat nyosok di terlambat sini main.